Penyembelihan hewan kurban kada hanya dilakukan di langgar, musola, ataupun masjid, namun bubuhan masyarakat pun memanfaatkan momen bahagia ini untuk saling berbagi. Nang kaya dilakukan oleh Dewan Pimpinan Daerah Pemuda Islam Kalimantan Selatan, melakukan penyembelihan di Gang Hasanuddin, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah. Penyembelihan hewan kurban kada hanya dilakukan di langgar, musola, ataupun masjid, namun bubuhan masyarakat pun memanfaatkan momen bahagia ini untuk saling berbagi. Nang kaya dilakukan oleh Dewan Pimpinan Daerah Pemuda Islam Kalimantan Selatan, melakukan penyembelihan di Gang Hasanuddin, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah. Sedangkan hewan kurban yang disembelih tahun ini sebanyak empat ikung sapi, yang merupakan bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan, Kapolda Kalimantan Selatan, Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan, wan PDAM Bandarmasih Banjarmasin. Ketua DPD Pemuda Kalimantan Selatan Muhammad Hasan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Minggu 11 Agustus 2019 memadahakan, tahun ini jumlah hewan kurban berkurang matan tahun sebelumnya nang mencapai enam ikung sapi. Muhammad Hasan sangat bersyukur karena masih bisa membagikan kupon daging hewan kurban sebanyak 500 lembar kepada warga nang berhak menerimanya. Pertama, alhamdulillah, kami DPD Pemuda Islam juga bersama beberapa pimpinan LSM Kalsel yang sering kami melakukan aspirasi di Kalimantan Selatan. Alhamdulillah, hari ini kami diberikan kepercayaan kembali, baik Bapak Gubernur Kalimantan Selatan, Bapak Paman Birin, Bapak Kapolda Kalsel, Bapak Kepala Kejaksaan Tinggi, juga Direktur Utama PDAM Kota Banjarmasin. Kami bersama rekan-rekan LSM akan membagikan, sebagian akan kami masak untuk lebih banyak pembagiannya dan masyarakat bisa menikmati langsung masak. Itulah yang kami lakukan pada hari ini. Berapa kupon yang dibagi, Bang, totalnya, Bang? Total kupon 500 yang kita bagikan. Ya, kita harapkan pengusaha-pengusaha yang lain juga, donatur-donatur yang lain, mudah-mudahan dengan adanya ini sebagai acuan, tahun depan itu bisa lebih banyak. Muhammad Hasan berharap di tahun mendatang jumlah hewan kurban yang disumbangkan bubuhan dermawan jumlahnya akan terus meningkat karena yang dilakukan Muspida untuk menyalurkan hewannya kepada warga hendaklah menjadi contoh bagi nang lain, terutama bubuhan pengusaha di Banjarmasin wan Kalimantan Selatan.